Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Iguaraya Estéreo 93.5 FM en Manaure. Porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwairua, müyuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, viernes waya, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos información clara y confiable para cuidar tu salud y la de quienes amas. Hoy queremos invitarlos a dos actividades muy especiales. Hoy, viernes 12 de diciembre, realizaremos la vacunatón nocturna para que toda la familia pueda ponerse al día en un horario extendido, de 8 a 6 de la tarde. Y mañana, 13 de diciembre, nos unimos a la Jornada Nacional de Intensificación bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Para hablarnos más de este tema, tenemos como invitado al doctor Franklin Sarabia, médico pediatra, líder experto en salud infantil de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido y gracias por acompañarnos. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, nayaawatse joolu'u saa'u jaapüitpain tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi yaa Maiko'ujee otta müsia tü yootookat sütüma tü EPSI-kat Anas Wayuu. So'u joo ka'ikat tüü, 12 nüka'lia kashikai diciembre, aa'injatü süpüshua tü wakuuna müle'usükat aa'injatkat aippa'awai süpüla süpüshua'ale tü wayuu ja'ijaakat amüin süpüla nayaawatüinjatüin saa'u, jarapüshinjatüin e'itaanüin tü sükaliakat tü amakuunajiraakat namüin na tepichikana, wayuu müle'oyuu, ipuonnuu. Watta'a maalü 13 de diciembre, eejeerü wantiraain wapüshua'ale sünain joo tü okoo'omüinjaakat naa'irua motsoyuu na nnojoliikana kottüin amakuunase. Juupünaa tü makat pütchi yaa, tamüin, pümüin otta wamüin wapüshua'a, pümakuunajirü joolu'u. Süpüla aashajawaa soo'opünaa tü makuunakat, anii wamaa chi doctorkai Franklin Sarabia süpü'üya tepichi a'yataain sümaa tü tepichikalüirua, nia müle'ushikai sünain a'yatawaa sulu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu, wapüleerua wane'ewai wakuuna. Doctor, empecemos por lo esencial. ¿Por qué es tan importante mantener el esquema de vacunación completo en niños, niñas y adultos? Anuu nasakiraa palajatkat nümüin tü doctorkai sa'wataakat mattü, ¿jamüsü ja'ijaaka'a ma'i tü kottüinjatüin tü namakuuna sünain tepichikanairua? Las vacunas siguen siendo la forma más segura y efectiva de prevenir enfermedades graves como tosferina, neumonía, influenza, fiebre amarilla, sarampión, varicela, meningitis y ahora también las infecciones por virus sincitial respiratorio en recién nacidos. En este momento, Colombia atraviesa un brote nacional de tosferina, con más de 850 casos confirmados este año. La mayoría de complicaciones y fallecimientos se presentan en bebés menores de 1 año que no tenían su esquema completo. Por eso, el Ministerio de Salud autorizó un esquema acortado para la pentavalente y la hexavalente, que ahora se aplican en tres dosis de la siguiente manera: 1.5 meses, es decir, 6 semanas, a los 3 meses y a los 4 meses y medio. Esto protege más rápido a los bebés durante este brote. También es clave recordar que las gestantes deben recibir la DPT acelular desde la semana 20 para proteger al recién nacido desde el nacimiento hasta los primeros 6 meses de vida. La vacunación es un acto de amor y también un acto de responsabilidad colectiva. Cuando una familia se vacuna, protege a toda la comunidad. Cuidadores y familias que no tengan su carnet al día. El llamado es sencillo. Si tienen dudas sobre su esquema de vacunación, acérquese. Nuestro equipo les revisará su carnet y orientará según la edad. Anuulia pütchikat joolu'u nütüma tü toktotkai jümüin jiakana tü jamüsü ja'ijaaka ma'i türa makuunakat maa'ulu yaa namüin na tepichikana, süka jamüin, shia sa'anasü tia aka sütsüin saa'in tepichi kottüin tü makuunakalüirua nanain suulia tü wanülüü joutkat ma'i, mayeinkat atüma tepichi makat türa koochikat, shunuikat, oonojookat, otta müsia türa makuuna süpülajatkat tü influenza münakat, fiebre amarilla, sarampión, lechina, wane meningitis münüsü. Otta joo maa'ulu yaa, eesü wane makuuna jeket napüla na ipuonnuukana, süpüla nnojoliinjanain motsoin naa'in na jo'uuyuukana jemeitpa naya. Sincitial respiratorio, jünülia BSR, namüinjatü na jo'uucheinkana süle'eru'ujee nei. Tü sulu'u woumain Colombia maa'ulu yaa, alat sulu'upünaa wane müle'ushaata ma'i watta saalii koochi süma'ana, 850 aitpa wayuu atüjaanakat aa'u, watta saalii. Na waneeirua tepichiree jo'uuyuu suulia wane juya na ouktakana sütüma tü wanülüükat, süka jamüin, nnojotsü kottüin tü namakuunasükat sütüma tü neikat. Müsüjese tü ministeriokat maa'ulu yaa, aa'inmajüsü süka akuaippa süpali'irajüin sükalia tü makuunakalüirua pentavalente otta hexavalente tü münakat napüla na jo'uuyuukanairua. Waneeinkana kashi shiatapünaamüin, aipirua nasemaanasü, otta müsia apünüinkana kashi, maa pienchi kashi shiatapünaamüin nakalia. Tü saa'inmajüin na tepichikanairua suulia jouluin tü wanülüükat maa'ulu yaa, suulia no'ttüin. Je'ijaasüjese ma'i tü wane makuunakat namüin nairua ipuonnuukana, türa kanüliakat paalapa waküjaa anülia, virus del sincitial respiratorio, BSR, namüin na ipuonnuukana, jünainjee piama shikii semaana ipuoluin naya. Saa'inmajüin na tepichikana, jemeijanapa naya. Jümakuunajiraa, tü amakuunajiraakat wane anaa aa'inmajirawaa otta aishi süpüla püchon, aijiraasü tü püpüla. Nnojotsü ne'e shiain paa'inmajüin chi püchonkai, paa'inmajüin wayuu pasanainkat anain jüpüshua'ale. Süka jamüin, chi jintüikai aa'inmajiraanüshikat makuunakat maa'ulu yaa, talatsü saa'in wayuu namaa. En esta Navidad, la EPSI Anas Wayuu quiere agradecerte por permitirnos acompañarte durante todo el año. Tu confianza nos inspira a seguir trabajando con dedicación para cuidar de ti y de tu familia. Que estas fiestas llenen tu hogar de salud, tranquilidad y esperanza. Seguiremos aquí, comprometidos con nuestro territorio y con cada una de las personas que hacen parte de esta gran comunidad. EPSI Anas Wayuu te desea una feliz Navidad y un año nuevo lleno de bienestar. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. So'u joo mi'irakat tüü, tü EPSIkat Anas Wayuu, aapüsü analu'ulu jümüin saa'u waneepiain jia wamaa so'u juyakat joo tü aja'ttajatkat, süpüla anasiakat. Saa'u piirakaain sümüin, wane'ewai jukua tü wa'yataainkat, tü weirakaakat amüin jümüin jiakana otta tü jüpüshikat, kasataaleje so'u juyakat tüü, su'unnaa joo mi'irakat tüü, lotüin jukuaippa anain jia, talatüin jia wane'ewai jukua ja'akapünaa jüpüshi. Otta müsia wayakanairua, ayatshii wa'yataain julu'upünaa juumain wane'ewai jukua, otta waa'inmajüinjanain jia, otta müsia jüpüshi jipiapa'a. Tü EPSIkat Anas Wayuu, aapüsü wane talataa jümüin so'u mi'irakat tüü jeketkat süpüla anainjanain jia waneepia. Anajüna aa'uchii waya waneepia sütüma tü anajütkat saa'u anaa. Próspero año y felicidad. Doctor, cuéntenos, por favor, qué vacunas están disponibles en estas jornadas y quiénes deben asistir a la vacunatón nocturna y a la Jornada Nacional de Vacunación. Anuu nasakiraakat nümüin toktotkai, jaraliu makuuna eeka joo maa'ulu yaa su'unnaa joo türa amakuunajiraa joutkat, kanüliakat joo outkajaa müle'usüin süpüla amakuunajiraa tü eeinjatkat aipa'a otta so'uka'i süpüla wayuu süpüshua tü eeinjatkat, jaraliu shia. En estas jornadas estarán disponibles todas las vacunas del Programa Ampliado de Inmunizaciones PAI, incluyendo vacuna contra el virus sincitial respiratorio para gestantes entre las semanas 28 y 36, una nueva estrategia nacional que protege al bebé contra infecciones respiratorias graves durante los primeros 6 meses de vida. La DPT acelular desde la semana 20 de embarazo para proteger la tosferina y vacunas pentavalente y hexavalente con el esquema acortado, mes y medio, 3 meses y 4 meses y medio. Hepatitis B, polio, triple viral, fiebre amarilla, influenza, varicela, COVID-19, refuerzos para niños, niñas y adolescentes y el esquema regular para adultos. ¿Quiénes deben asistir? Bebés menores de 1 año, niños y niñas hasta los 6 años, gestantes desde la semana 20 en adelante, adultos con esquemas incompletos de vacunación, adolescentes, personas con factores de riesgo y cuidadores y familias que no tengan su carnet al día. El llamado es sencillo. Si tiene dudas sobre su esquema, favor acérquese. Nuestro equipo le revisará el carnet y lo orientará según la edad. Anuulia nünüiki tü toktotkai jümüin jiakana wane'ewai jukua jütüjaainjatüin jaa'u joolu'u tü makuuna eeinjatkat su'unnaa joo tü amakuunajiraa müle'usükat, tü oko'omüinjakat namüin na tepichi nnojoliikana kananüin makuuna sütüma tü programa PAI münakat. Eesü tü makuuna BSR süpülajatkat ipuonnuu, a'itaanüsü nanain jaa'u tü semaanakat 28 otta 36 sünain ipuoluin naya, kanüliakat sincitial respiratorio, tü anainjatkat nale'eru'u tepichikana süle'eru'ujee nei, jemeitpa naya sünainmüin 6 kashi. Otta müsia tü a'itaanakat süpüla TDAP, süpülajatkat ipuonnuuya, süpüla aa'inmajüin suulia koochijaain shiaka otta chi jo'uukai nujutka. Tü wane makuuna pentavalente y hexavalente, türa a'itaanakat namüin na tepichikana, amotsojinnakat sükalia maa'ulu yaa. Nanainjeesü wane kashi niatapünaamüin, 3 kashi otta 4 kashi niatapünaamüin, nünain wane jintüi. Eesü tü makuuna hepatitis B, polio, triple viral, fiebre amarilla, influenza, varicela, COVID-19, otta sütsüin nanain na tepichikanairua otta na jima'aliikana türa makuuna aküjünakat achiki jümüin. Jaralii eeinjanakana, na jo'uuyuukana suulia wane juya, na tepichi eekai aipiruainain juya, otta müsia na ipuonnuu eekai piamainain shikii semaana sünain ipuolu'u. Otta müshia na laülaayuu nnojoliikana kottüin amakuuna süpülajatkat türa shunuikat, achecheru'u aa'in na jima'aliikanairua süpüla tü makuuna aa'inmajiraaika suulia watta saalii wanülüü, jima'alii otta majayünnüü. Otta müshia na wayuu jookana süpüla tü wanülüükat, na jo'uuyuukana sümaa laülaayuu. Müsü tü makuuna eekat jüpüla a'atapajakat jia wane'ewai jukua nia maa'irua wayuu, wa'lemüyuu, maa'ulu yaa. En esta época queremos ver sonrisas y no heridas. La pólvora puede parecer inofensiva, pero una sola chispa puede causar quemaduras graves, afectar la vista o dejar marcas para siempre. Protege lo que más quieres, no uses pólvora y no la permitas en casa. Mantén a tu familia segura y comparte una celebración tranquila y sin riesgos. Si alguien resulta herido, busca atención médica de inmediato. La pólvora no es un juego. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Maa'unnaa yaa, su'unnaa joolu'u talatüin wayuu, nnojotsü kee'ireein waa'in wane ayuulii, wane mayeeinwaa. Tü osote'ennakat su'unnaa joo maa'ulu yaa mi'irakat, türa eere waneeshia ne'e nüchüitteein wane jotüshi eesü süpüla mayeein wane jintüi nütüma, eesü süpüla jotüin. Türa eesü süpüla wattain saalii kasa a'ttaakat nümüin, kasipalainjachin nia waneepia sütüma. Jaa'inmajiraapa joolu'u wane'ewai jukua juulia türa osote'ennakat süpüla anainjanain jia, anainjatüin jüpüshi otta anainjanain jia talatüin jaa'in ju'unnaa ekawaa su'unnaa joo tü mi'irakat. Jaa'inmajiraapa suulia eein wane kasa a'ttaakat jümüin. Jiirakaapa sümüin eere wane jintüi eekai ishain nuwate'ennamaata süpüla ni'rajaanajachin maalü. Tü osote'ennakat nnojotsü wane'in shaittaa. Pütchikat tüü sulu'ujee EPSI-ka Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa otta anajünaa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. Doctor, ¿qué hace especial estas jornadas de vacunación y qué mensaje quiere dejar a nuestra audiencia para que participe activamente de estas jornadas? Chiiruajatkat asakiraa nümüin tü toktotkai, jamüsü ja'ijaaka'aka ma'i tü makuuna aipa'ajatkat, süka süpülajatkat süpüla watüjaainjatüin saa'u su'unnaa joolu'u tü oko'omüinjakat nakuaippa na amakuunajakana namüin na tepichi nnojoliikana kanain. Shia kasa anasü tü makuuna aipa'ajatkat, naata sümüin suulia tü so'ukaijatkat. Estas jornadas son especiales porque permiten ampliar horarios y facilitan el acceso, especialmente para las familias que durante el día no pueden asistir a un punto de vacunación. Además, llegamos con todas las nuevas orientaciones del ministerio, como la vacuna contra el virus sincitial respiratorio en gestantes y el esquema acortado por el brote de tosferina. Esto nos permite proteger más rápido a los recién nacidos y a toda la comunidad. Quiero pedirles que participen. Las enfermedades prevenibles siguen estando presentes, pero tenemos herramientas seguras, gratuitas y disponibles para toda la población. Mi mensaje es claro: por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Los esperamos para cuidar juntos la vida. Anuu pütchikat joolu'u shi'ipajee chiiruajatkat asakiraa, tü sa'anasiakat tü makuuna aipa'ajatkat, nnojotsü naatain sümüin, shia akaaliijasü namüin na a'yataashii, nnojoliikana eein tü ka'ikat süpüla süsa'wajüin tü süchikijee na'yataain no'unirüin tü nachooin. Tü e'itaanakat makuuna aipa'awai, julu'upünaa eere tü amakuunajüleekat süpüshua jüpüleerua na a'yataashii. Otta müshii na ipuonnuu a'yataakana, süjütüsü tü ministeriokat namüin soo'opünaa tü makuuna VSR napülajatkana ipuonnuukanairua maa'ulu yaa. Joutsü ma'i joo wane maa'ulu yaa, koochishi namüin na tepichikanairua, joutsü ma'i na jookana ma'i süpüla maa'unnaa yaa. Nanain na jemeishiiliikana sulu'upünaa noumain. Tü kee'ireekai aa'in sünain eeinjanain jia wane'ewai jukua süpüla nnojolüinjatüin jooin na tepichikana süpüla tü wanülüükat, süpüla yalayalainjanain naya, anainjanain naya, eeinjanain naya waneepia sünain süpüshua tü kasa a'itaanakat napüleerua tü makuunakat. Anasü kato'ulu wayuu sütüma otta sii maliasat, maliapalasat jüpüleerua jiakanairua wane'ewai jukua, jiakana kachooinkana, kaikeyuukana, wa'lemüyuu, niwa'irumüyuu. Soto jaa'in tü pütchikat waneepia, süka jamüin, müsü shia: pümüinjatü piakai, tamüinjatü tayakai otta wamüinjatü wapüshua, pümakuunajirü maalü. Wa'atapajüin jia sünain jaa'inmajiraainjanain waneepia na tepichikana kottüjatüin namakuuna sünain anain. So'u ka'ikat tü münakat jümüin. No siendo más, agradecemos a nuestro invitado, el doctor Franklin Sarabia, médico pediatra, experto líder en salud infantil de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatsü joolu'u saa'u jaapajüitpain tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi. Otta anayaawatsü nütüma chi doctorkai Franklin Sarabia saa'u nüküjain wane'ewai jukua tü münakat jümüin jiakana wa'lemüyuu, niwa'irumüyuu, wüinpeje'ewaliikana, jia wopuje'ewaliikana, na uuchitu'ujanakana otta na chajanakana palaamüin. Talatüshii waya jümaa jaapüin tü pütchikat müinma'a. Soto jaa'in jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.